Мне очень понравился этот улигер. Особенно мне понравились рисунки, которые показывали на фоне. Игра актёров мне очень сильно понравилась. Их талант неоспорим. Также мне очень понравилась музыка в первую очередь. Это больше всего. Оркестр умело играл эту музыку, и мне было очень интересно познакомиться с бурятской культурой. Манай урдаа хараха Буряад драмынгаа театр ордон соо ерээд, ёһотойл гоё зүжэг, ёһотойл гоё иимэ һайхан буряад үгэнүүдые дуулажа, уяраад шабаабди, нээгээд шабаабди. Заримдаа байтараа нэгэ жаа байһан, жаагайнгаа үе сагай наһанууды һанаад, тээбии баабайнууднай юун гэжэ хөөрэдэг һэм гэжэ һанаад, ёһотойл ехээр баярлаад, сэдьхэлнай ехээр хүдэлөөд лэ байна гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд иимэ гоё зүжэгүүдые, иимэ гоё буряад хэлээ дэмжэһэн, үргэлжэлүүлһэн иимэ спектакльнуудые үшөө олон дахин табяаһай гэжэ бодомоор байна. Тиигээд лэ баһа тэрэ залуухан басагамнай элһэн дээрэ зуража байһан бүхы юумые гэжэ яһала шадалтайгаар, яһала бэрхээр харуулжа байна. Би иигэжэ һанаха байнам, буряад хэлээ хүсэд мэдэхэгүй залуушуул байгаашье һаа даа, залуушуулшье бэшэ юм ааб даа, хүсэд мэдэхэгүй хүнүүд байгаашье һаа даа, гансахан тэрэнэй элһээр тэрэ зуража байһан юумэнүүдые хараад лэ, ёһотойл булта бүхы боложо байһан, хөөрэжэ байһан юумэнь ойлгосотой байгаа гэжэ һананам. Тиигээд лэ ёһотойл һанаа сэдьхэлээрээ мүнөөдэршье амараад лэ, уяраад лэ, баярлаад ябажа байнабди. Студенты-первокурсники в Бурдраме в первый раз. Ну, а что они скажут? Необычно, очень даже было интересно. Галя у нас вообще приехала учиться из Хабаровска, поэтому... Поэтому как бы очень было интересно. Всё прям замечательно прошло. А вообще, вот, а вот это, у меня слов нет. Вы знаете, вот честное слово, я вот смотрела вот так, я практически и текста не слышала, вот только. Очень это понравилось. Это вообще классно. По-моему, больше нигде ещё и не было такого. Не было, да, не было. Поэтому, так что, ребятки, мы с вами попали на очень удивительное представление. Впервые. Не только вы видите, вообще впервые. Поэтому будете говорить, что мы, а мы это уже видели. Зря другие отказались пойти. Да. Приходите к нам ещё. Обязательно придём.